Chitap be unba mi so wi ban shobang, ngui ngon wang zan ni gu shangga, 2022 zan, November 19 ni, Laiza TV mai sai wa dang nge lu dang be le, ngo Kora Ti Sumlut mai shit kyo elo bra ngut le. Akui shit kyo elo ra wa lu dang ki, majan lu dang nge, Sezin wa ma, tum lo ni e wa biu wi le, mienge kum shem dap be, kyu shi geng zo mo, wa mai, tum tho lo chai lu dang le, shit kyo elo bra ngut le o. Hun bau ming dan shang lot gi dap KIA masat 3 dap mo, masat 2 dap zung, Shuigu Waptan Dada wa yam ma, November 18 ni nap kyo tum, 9 king re khyam ko le, mienge kum shem dap e, KIA ke phung be, pik lum e ngut le. Mienge kum shem dap Kala Ya 223 ngu, wom ra me ke phung be, ke so so wun e ma, KIA cham bong ke phung be, lam hung bik e mai, pik lum hi lo e kyo, wo se yu ra. Shuigu wap ma, November 15 ni le lang, Mai Nong khyam shut mai tho lo e, mienge kum shem dap ke wum 100 ko bo e ke phung be, KIA ke phung be, Mung Leng ma, wum gat bik lum e ngun mo, mienge kum shem dap be, ning chon up khang rung ra rung le, mi nye kyo e, ming biu yum le, mi nye kyo piam bi e su, lak nak mo bik la me yan mai, ming biu chi rung le, ten biu hui e kyo, jo lai lo be ngut le. Sagaing kyo Naba yam ma le, November 18 ni nap kyo 8 king ko le, Kata e Tichai khyam shut ke wum chat to lo e, mienge kum shem dap ke wum 150 ko bo e ke phung e, KPDF cham bong ke phung be, pik lum e kyo, cho mu le, lu dang bing jup sho, sako ni zong le. Pakan Sezin wa ma, tum lo ni e wa biu wi, ra am le, mienge kum shem dap mai, kyu shi geng e yan mai, wa mai, tum tho lo biu chai kyo, wa biu wi dai e ngut le. Majan dut e yan mai, Sezin wa biu wi ki, Tamakan, Kongba wa shut, ke phang yen ye, la mo mi khyap ko je be ngut mo, ta bang kau, so shu e, ko du wi ke yan mai, yum lum ra am, wam bau mu zo tum lo sai zo ra ma tu, wa shut tum lo ni ni e le, wa kau ma, ju wo kyo mu ni ni e, mienge kum shem dap be, kyu shi geng e, myo lo e yan mai, wa kau mai, tum tho lo chai kyo, wo se yu ra. Wa kau ma, dap zung ju wo kyo ni e, mienge kum shem dap be ki, wa kau ma tum lo wang ni e bang le, wang tho e kun, ding yang shit kyo chai kyo e, ra yu yu, wa shing kan tho e u, ke majan dut lo e ngut le, yang e wo ngut le ka lui le, dai e ngut le. Ke phang yen ni e ma, lai lo be October khyap ma, Sezin wa shut tum lo ni e wa biu 60 ko mai ra wi ko ki, wa mai tum tho lo e kyo wo se yu ra. Akui u Sezin wa kau, mienge kum shem dap, ke wum 200 ko, dap zung i lum kyo mo, jo wo yu ni e kyo le, wo se yu ra. Chitap e unba mi so wi ban shobang, no pyo na kya mai wo lut lui, ngui ngon wang zan ni u shangga o.